Saka saan itini tamowanan haw. O licay to, o fana' namo, nira to ko mamaaday i tamowanan, nika saan. Nani, mamo mararayray a tilid konini ano riko to. Matira, patireng to 民族教育学校 sa. Koninian haw, o pafana'an to, o maanay ko tomok, o maanay ko kalas, o maanay koya, o maan kapah. O, ahiyan koninian, saka kita namo. O fana' namo, latek ko lalakaaniyam. Sanay ko latek nira. Ta, kona sasowalen nira ini haw. Minen a somowal, caay ka saan kami. Haw, ka'ayaw haw. Nani, ira ko misasingay ira kira haw. 第一个，ya, 自我介绍 haw. Sowalen, mikasiya ko romi'ad to. O maan anini, o caay ko niyaro', cima ko ngangan. Ya, kaitiraan anini, cowaay. Saka tosa i, haw. O, 介绍 anini haw. Saka cecay ira ko, kano apin haw. 部落年龄阶层 ya kakitaan o maan ko rilanan. 这个可以简短回答。 Saka tosa, onini a ngangan, na masamaanay ta cingangan kora kakitaan hananay. Ta, nga'ay namo a somowal, o nika caay ka olah kami toni a ngangan. 按照我们 pangangan 比较适合，那没有什么对错。 好，只要是你喜欢就对了。Kira koni, nga'ay sowalen haw. Saka tolo i, kakitaan, o maan kora imi nira itini kakitaan hananay. Ta, konini a kakitaan itini i niyaro'. O maan ko painian nira, o pacakadan nira, ato o maan ko sakaci'epoc nora sowal nira itini niyaro'. Sakalima sa, iraay hakiya mararangi to i, o losay ato i, o adopen kona kakitaan hananay a ngangan. 这个值得回味哟，哎，有没有跟植物、跟动物有关系？Sa cingangan ko kakitaan hananay. Anca caayay a lomay kira. Anca o pacimina, matiraay haw. Saka enem, anini i niyaro', anini i niyaro', masamaan to ko wayway no kakitaan hananay, matiya ho itiyaay hakiya. 哎，这个值得我们去探讨了哈。 Saka pito sa, iraay hakiya, ano pakayni i tilid, kakitaan sanay a tilid, to ira a imi, ano sasiromay to roma a niyaro'. Kora kakitaan hananay ko pangangan. Sakafalo sa, o 讲义而已. Na, o niyaro' i haw. To pakayniay to niya a ngangan, sira koni sowal kami, o kakitaan hakini, o tomok hakini, o nga'ayay a pangangan, ano ira ko roma a pangangan, ano kakeridan kira, sanay, niya. Sa ikor i to haw, ya si, o nako ici tahorok to nakamayay, dato, maanen ta ko patireng hakiya i, lokay to tomok hananay, sa, matiya itiyaay, niyaro'ay ko hicel nira ma, nengneng a romanay, itiyaay haw, ya to na demak to ni. Haw, saka pangkota a malalicay, cima ko ayaw a somowal haw. Ya, ci Ra'is. Nga'ay ho. Ho. Ako, ci Ra'is kako. Niyaro' mako itini Sawi. Ba Cepo'ay han, niyaro' han. Cepo'. Ay. Cepo', ya. Cepo' Korang. Cepo' Korang, nan, Cepo' maan to ira yo. Nan maan. O, dacay han niyam, ato ano, o, dacay. Dihay kira micomod, o maan micomod to wari. O. Micomod, na, nariw to, ato saan kira kira. O, tomakoni niyaro' hiya, o sakacecay. 部落年龄阶层。Kakitaan, o kakitaan hananay cira ko niyaro' no ko sowal niyako haw. Niyaro', toko mamaan mafana'ay kira ko demak. Ano itiyaay ho koni sowal ako haw, no sowal no. Kamangay ho koni ko demak. Ni kakitaan, tengiso tomok koniyo. Ngangan nira, kapangangan to kakitaan to ko, ano, ira, inian ano, ilisin sa ya ko demak no niyaro'. Niyaro' ta tomok sa pangangan koni, kora, ini, kora, caay masowal haw, ini, ano. Ano sakatosa, pakamaanay ko sakacingangan to kitaan. Mahaen, kitaan. Ini, ora tamdaw na mafana' ko maan, maan cira. Ira ko demak no niyaro' o tatiihay. Mita kitaan ko roman. Ano itiya ho, kitaan ko maan itiya ko, soyo, soy, soyo, soy, ha. Magtengso, payen, ano itiya ho. Kitaan. Hay. Maan ko yan, ano, kamangay, ay, yaw kita. Cira han, citangay, ano kita na, kurang to ha. Kay kacita todong to nika kita na ngangan. Ini. Ini sa ko, ini anak ko. Ay, kafana'an. Ay, kafana'an. Ay, o maan. Misay to no kiso haw. Wata haw. Atina wata haw. Haw, kamo to no samaan kora kamalicay kita. Atin ka to sowal nako. Ano ki? Ano? Wata haw. Poro to tini. O maan ko tatodong? Tatodong, 它的宗旨是什么？Tatodong. Ano kakitaan. Ayo, ora ngangan kora, kita ngangan, o maan kora tatodong, ya. Ta, ini anak haw. Ya, anak, ini lawa. Ito, lawa kan, lawa. Kafana'an, so, pinangan to. Tapos, kakitaan. O maan ko pinangan ko patiran, ako, o kita maan ko nina. Patiran. Ay, kong na ko. Kita kan, o kita ran. O, ha. Ano ko, ano yan, ano ko kita. Kita lima. Ira ko kalaringa'ay, mo kalaringa. Kalaringa'ay, 就是有关系的意思。Kalaringa'ay. Kita ato rosay. Ay. Mitingko konian to, koni. Ay, mitingko. Kamaanay ko tirian, tiri, ti araw no niyaro' to kitaan. Mahaya to, patay kira ko mako a niya haw. Ay, o maan. Sowal to koni, maan, maan, hacen to yo. Ti arawan koni. Hacen to hini, maan, maan na kona cira. Citangalay, ano citangalay, han cira ira haw. Kuwan, temakemakan ira ko, ira ko so, kari to ko, cien so mawa, maan, maan to niya, maan, maan. Pilicayan ko ni, pilicayan, ira ko so apa, maan, maan, kita. Kami, sama anay, kira ira to, kira. Apan. Ici, kira ay to, kakalalecad no romaay a niyaro'. Apakay niya i kakitaan? Ati, ati, 应该是有, ako niyan. Kita puro tang uwi ya. Ini niya, kako 我没有去观察别的啦。Aw, kamo na ni, masama ko namo, na ray sa ino niya, aw. Aw, kita, ito ay ko, na ay to, maro, kapangangan, kakitaan, ano sa, o tomok, akiya. 其实 ko niyan ora kakitaan tomok, malecaday to haw. Sosiyaw. Sowal ko ni babay. Tongan ira ko demak no niyaro'. Pati, saan itiya ho mi. Mafalic miya to mo, mifalic han kiya. Mifalic. Hay, ni o tomok mamiya. Kora mimi, ta'idang kora niyaro' nami cawci. Aso tayal, caka o tomok yo, mamaan o kapah. Tora haw, mapafeli nira ko mamaan o kapah. Ini. Tomok to kakitaan hananay iya, itira. Maan ko no namo, ko itira? Maan ko no niyam tira, ano tomok. Ay, o piayo niyam anini. Ayan. Yo, o malapili to konini. 对，对，对，对，好。 就是，tomok cacay tira. 对。 O fana' ita to kakitaan hananay. 有一个团队哟。 对，对，对，有团队，来，来，来。 Kiso anini, saan ko ra palocak tira. O tomok anini palo kakitaan han pangangan kiya, o tomok han pangangan kiya, nga'ayay. 你是不是有想法？我们的想法又不一样。以后，对，对，我们可以讨论，就没有人说对说错啊，我也 哎，还有， 对，对。就你的想法。我说你在部落里面知道的，他把他安排，你要不要跟你好，那么什么呢？你说啊，怎么了？他就会记录了，知道吧？到时候我们可以讨论的，是按照你经常，慢慢他这样子可以提起来的，有很多事情。 So maan ko ra i tini niyaro', niyaro'. 怎么跟他都同一个？他说什么都能力，就是你无法同 niyaro'. 才不是像我们的，我们今天，哦，今天还有，其实我都陌生，好了，是吧？他的那个能力没有这么高哈。Nikira niyaro' matawtay, 可能。 Sa matawtay koni ano tomotomok kira, ano kakitaan, ano kira. Asian mitopa, to siya mitopa. Ato na sa Makaw. Cima sa Makaw, mitopa, mitopa. Ito, kolitong sa bata. Ay, ito sa somowan. O niyaro' ako Sa'aniwan. O Posong o Singko ko Sa'aniwan. So'elin to, mako pitengil to kakitaan sa niyaro'. Mitengil mako tiya ko no kakitaan a caciyaw to niyaro'. O kakitaan hananay, caay ka to tomok ko tayal nira. Tomok hanay ha cecay o tomok. Ora no tomok haw kakitaan. Macalay a linciw anini. Ora pinangan to kakitaan sa. O mamisimpang to ciraraway, to mitakaway, to milohahay, mikilimay to fakaen taw, ora kakitaan han nira. Ora kakitaan a tayal nira haw, o taocoran no tomok. O tomok hanay tiya ho, ira to kora tomok han sa. Ira to ko ngangan no tomok, ko Hipong pangangan tora tomok. Tomok. Tomok, ano kaping kira tomok. Ano hiya kira no Hipongan. Ora kakitaan haw, o taocoran no tomok. Kakitaan no sinsiya. O maan ko mamisimpang to no niyaro' sa, caay ka sasowalen no kapingan i, 自治法. O mamihiya to niyaro' mirikec. Sanay ko fana' nako to kakitaan hananay. Nengnengen ta itini i Ngitip haw, ano makafalic kora ngangan tora kakitaan hananay. Milicay mako itiya, 去年, ci Kolas ko cira, 他有讲到这个, falicen ko ngangan no tomok, kakitaan sa. Adihay ko mifampoay tora caciyaw ni Kolas, nawhan. Ano itiya to niyaro' mami mafana' to kakitaan. Kakitaan hay macalay o tolongan no linciw ko kakitaan itiya ho. O tomok hanay ira caka tomok. Tilid han ko lasasiyan tora tini kakitaan. 共称, kapolongan a pangangan saan kora sowal nira tora 共称 tora kakitaan. Nawhan, 泰雅族 o cilaw kira, 其他的族群布农族好像 mana hantiya. O panganganay to tomok hanay, 只有阿美族。鲁凯的话，他叫头目的时候，nani tira i fafafahiyan, nani tira i ko lengaw niya tomok haw. Nano nira, mami pangangan ako fafahiyan no Lokay. Nani tira i kararom, 就是在 laloma'an ko mala tomokay no Lokay. Ano tayni Taywan 就 aw. 头目，各族群的称法不一样，这个 ca ko pangangan nira, 有的是 长老、耆老，那 ira ko sowal to 酋长，这个 ca ko pangangan sa, manga'ay aca 一个共称 a kakitaan han. Sowal ni Kolas kira, ta sa, arahay ko mifantay to lapangan to. Ano kita 阿美族, 我们叫头目, nga'ayay to sa, ko sowal nira. 因为 nano kadipongan, tahini 满清的时候都是叫头目. O sa'osi no 阿美族, ora kakitaan hanay, o tolongan no linciw. 那时候可能 awa ko linciw. Sa o tolongan no linciw kora kakitaan hananay, pakarong ako ka matengil ako kora kakitaan hanay pangangan nira, 就是 o tolongan no linciw ko kakitaan. Masa ko kakitaan sa, itiya o mi'ang'ang kisaw. Mo kora kakitaan, o 邻长 no niyaro', 第几邻, 第几邻 sa kora kakitaan a pangangan. Sa o no linciw sa, o no Lipong to pangangan kora kakitaan hanira. Sa itini nengnengen ta tona sakatolo aw. O maan kora 定义 hananay nira. Matayal sowal ita ni, ya o Amerika to niyaro' sa, caay ko tomok, macay ko tomok to kakitaan sa. 其实他的身份 caka caay ko ira, kira. O tomok, caay sa, hatiya ko sowal no tomok, han ko sowal no kakitaan. Mahaca no taosoran tomok kora kakitaan, kora sa'osi nira. Salow itini i niyaro' to saw, adihay ko fangafang, 经过 kilimta, 派出所 ano kira. Na itiya, na ira ko 派出所, awaay ma. Sa ora na kiya sa'osi anini no 立法委员说, 自治法呢, 就是 tolongan no kakitaan kora mamirikor to niyaro' saan. Oniyan haw, 可能立法委员要想办法把这个原住民的一个自治法, para sa'osi nira kora no pakayni i kakitaan hanay kora kasaan nira o niyaro'. Ano so'elinen ano cecay paposongan. Kora sa'osi nira to matini kakitaan, pakatayra han no pakayni no kakitaan. Kakitaan haw 只有 pakayni niyaro' aca kora mikowan nira kira. Caay ka polong to 台东县. Ano macar nora 复兴乡 sa, sato o haya ko 'alomanay. Manga'ay o latek ni maripot no kakitaan aca, ano pakaynien to no 一个镇 to a 一个 niyaro'. Kona mikowan to na niyaro' sa, ko mako a mitengil kora sasowal no pakayni niyaro'. Ano tira to i niyaro' anini kakitaan saan. O sapimaan kakitaan sa kicaw. Ya ko tomok aw, kalima, maan kora kakitaan sa. Hay, o linciw to sa, oniyan kiya sasowal nira kora. Kakitaan han, tayra itini pisiyakayan han. Kakitaan han ya. O maan kiya, pato kakitaan tini. Sanay ko mako miharateng ni, pakakowan kona kakitaan, sitamoray to to. Sa, cowa ya nira kira, maan no kakitaan mikowan. Saw ira ka sa sekong cen, kapolongan a pangangan sanay. 如果阿美族叫头目，就称头目。那个泰雅族叫耆老，就叫耆老。 Ano 布农族，他叫那个酋长，就叫酋长。 Sa ika isen nora cemona tini so, nengnengen ta itini niyaro' o kakitaan hanay haw. Ira ko mafokil to kakitaan sanay no pakayni niyaro'. Kafana'an ako i niyaro' o kakitaan o taosoren nora tomok misaifang. Sanay kora ini nora, aya nira macar, ay ko fangafang itiya, mikitakaway to ko. Di fafina kira. Macar o ta'eman anini, 还有这种事情呢。 Ira ko 自治委员 hananay. 自治委员就是 tolongay nora kakitaan nira tora mamitefot. Itiya ho, pacapacalan takaway to linanoman kira. Kakitaan mamitefot tora na. 不是, awa ko linciw to kakitaan mamitefot tora linanoman, takaway to nanom. Itiya ho linanoman to so kilang, sakilacan nira. Yoso, kiskisen a kiya kakilacan. Niya to monos, yaw, 越深那个水越多嘛。 Kora sakilacan nira. 隔壁的水田 awa ko nanom. Tatiih sa nira haw. To, masokona masadak to i siyamay ko nananom nira haw. Tayra no kakitaan, nengneng han haw. Ya sakilacan haw, cisamay sakilacan ya. Cira sakiya nira ka sakilacan makorac. 就是每天那个脚一直磨，一直磨，变成那个 ya kilang haw, ma'elek no ya na sa fonos, na mikiskis. Sa o raan kiya tatokosen no kakitaan, na itiyaw. Tayra no kakitaan sa, sa ko finalan. Kakitaan ko mi 你主持爱多少代言的时候，把定义了 kakitaan 就在这个地方了。我说，那个，那个，说，但能不能带一点好？ 因为部落的功能与贡献，就是 ora nani ora, 所以那样还有 kakitaan kayni to ini, ora kakitaan na cakacari tiyaw kita o ngasaw. Parangan ho kako sa. Aman han to kiya romaroma a kakitaan. Ora kakitaan haw. Matayal niyaro' a ka'amis. Katimol. Pasaniyaro' niyaro' kira ano lalima kora kakitaan nira haw. Itiya o maca o ngasaw kita kira to se, cima-cima ngasaw sa. Ora kakitaan o singkiwan sa. Ora kakitaan. Ano caka heno ko tomok ko mamisayfang tora kakitaan, ano samaan ko tayni kakitaan a falicen. Ta, maca o ranan ko, maca o 裁判 sa kora sowal sira to tomok, tomok kora misisi to tayal. O tawayan no tomok han tayra i mama no kapah, ilano kira, ilano mama no kapah ho. Mama no kapah misisi tayra i fafal no mama no kapah. Tomok ko sitodongay, maca to o Syokai siki. Itiya ko congko ma, no Pangcah. Sa o niyam kora tingin nira tora kakitaan, tomok. Sa tora imi nora, ya, nira, an pakayni nira ko. Sa o caay ko mamahiya kora sa'osi ni. Ano tayni to itini i niyaro' no saka niyaro' niyaro'. Mangko 定位 no, 地位 no. Koso ya sasowal no mihoni. Ano awaay ko matiraay hiya, komaen sa palahad niyaro'. Ira ko sowal no mato'asay. Ano awa to ko mahaenay a sisiya no kakitaan ano, awa ko riyatan. Sa ko rawraw no micintang ni ko mintang marawraw. Marawraw kora kakitaan nira haw. Awaay to ko pesong niyaro'.